أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ar zettót mazé Jalut edde Jalutor lockor sámne muhásámni óiye, ámne sámne, te imandar ókkole hoiyé dé, ó añárar Rob, dháli de añárar uore sobórore, ar añárar kodomore sábet kodom rak, añárare modot gor kafer koumor uottú. Yáni Jalutor edde Jalutor fóuj loi zettót mazé Talut loiyóre, Talutor fúañti zetará iman ainné, ítara loi zettót ámne sámne mukabela óiye, hé sulam mazé ítara ziín niki Talutor fúañti imandar ókkol aiccíl, iman ainné dé manúic aiccíl, ítara hoiyé dé, ó añárar Rob, tui añárar uore dháli de sobórore, ar añárar kodom, kodomore sábet kodom rakís, yáni mozbut rakís, ar añárare modot gor kafer koum ókkolor uottú. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Toi ítarare Allar hókum loiyóre imandar ókkol zetará accíl ítara bicí ítarare cékoctó diyé. Ar Daude Jalutore kotól goijjé. Ar Allaye dam goijjé Jalutore baadcáhat edde hékmot. Ar Allataalaye Daudore cíkai diyé, Allaye ziyán saá yían Daudore Allaye cíkai diyé. Zodi ki Allaye dofá nogoittó maincóre baázor sáte baázore, hámahá zomin hóde yían ki ói zaitogói? Tobá borbad ói zaitogói. Walakin Alla óilde bicí fózilot wala támam duniyair ottún. Yáni imandaror jomáator fúañti sepahí mani fulugiya fóuji séppa Daud aláihissalam accíl. Tará imandaror jomáator bútore hálakiya Daud aláihissalam foki ambor no accíl. Foki ambor no tái baade yó óde Daud ítarar fúañti cúmar accíl. Cúmar taki baade Daude Jalutore kotól goijjé. Allaye íbare baadcáhat, íbare hékmot dam goijjé. Ar eén hodún cíkai diyé ziyán íbaye saá. Héndilla zodi Allaye dofá nogoittó buli maincóre baázor de baázore, duniyair mazé ki ói zaitó, zomin hóde yían tobahí borbad ói zaitogói, fásad, fásad ói zaitogói. Lekin Alla óilde bicí fózilot wala támam duniyair ottún. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Iín óilde Allataalar ayat ókkol, ahkam ókkol, Alla formar de aññí telawot gorír de iínoré tuáñr uore hókkor sáñte, yáni Nobi aláihissalatu wassalamor uore Allataala iín hókkor sáñte ki gorér? Telawot gorér. Ar becók tuñí mursolin ókkolor bútottu, yáni duniyair mazé fathái giyé dé nobi ókkolor bútottu. Yáni Allah tabarak wa taala yar agottún Jalut edde Talut loi zettót mukabala óiye, tarár lockor loiyóre, Allah hom sóinge loiyóre, zettót mazé bec sóingore hálak gorí daháiye, tará mukabalar mazé ziti giyégoi. Tóile endilla mazé daháiyore, iínor mazé Allataala formar de iín, iín óilde Allar nicáni ókkol, ayat ókkol, tuáñr uore aññí ki gorír, hókkor sáñte telawot gorír, tuñí óilde becók mursolin ókkolor bútottu. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. Iín óilde rosúl ókkol, Alla formar de iín óilde rosúl ókkol, aññí fozílot diyí ítararé baázoré baázorottún. Ar ítarar bútottu keccú, keccú nobi ókkolóre Alla ki hoiyé, hotá hoiyé, yían zendila niki Musa aláihissalam lói hotá hoiyé. Ar ítarar keccú baáz loiyóre, nobi ókkolór keccú baázoré Alla taala ki goijjé, ítarar dorozaré bulondó goijjé. Ar Alla formar de aññí diyí Isa, Moriyamor fua Isaré waze, kúla nicániyat ókkol, beyanat ókkol. Ar aññí taid goijjí Isaré Ruhe Kudusor sáte, yáni Ruhe Kudusottu murad Jibrail aláihissalatu wassalamor sáte taid goijjé. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Ar Allaye saitó bóli ítara kotala-kotoli nogoittó rosúl ókkol aiyánor baade, ar tarár hañsé waze kúla dolil aiyánor baade. Lékin tará yíanor mazé ki goijjé? Ektalaf goijjé. Tarár bútottu kessú maincé iman ainné, ar kessú maincé inkar goijjé. Ar Allaye saitó bóli tará ódode ki kotala-kotoli nogoittó. Ar Allaye illot báñgi diyé yíanor, walakin Alla ziyán saá, ziyán erada goré yían goré, gorí faré Allaye. Tói yían dóu ar buzá zadde ki bóli hoilé, Allaye ziyán saá yían bondaye gorí faré dé. Alla ziyán nosaá yían bondaye gorí nofaré, yían buzá zar. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Alla taala formar de, ó iman ainné de manúic ókkol, hóssa goró ó cisor bútottún, tuáñra hóssa goró ó cisor bútottún, ze cis néki aññí tuáñráre rizikor maiddóme diyí. Eén ekkán din aibár age, ze dinor mazé honó besa kina yó nosolibóu, honó kiyó nosolibóu, dustiyali yó nosolibóu, honó cófaric ó nosolibóu. Ar kafér hodin, kafér zetará asé, ítara óilde zalem. Yáni Alla taala formar de, tuáñra eén ekkán din aibár age, tuáñra hóssa goró, aññí ziín tuáñráre rizuk diyí nottún. Ziín aññí tuáñráre rizuk diyí nottún, tuáñra hóssa goró. Eén ekkán din aibár age, ze dinor mazé honó besa kina yó nosolibóu, honó dustiyali yó nosolibóu, honó cófaric ó nosolibóu. Tóile ayatottún buzá zadde, kiyamotor din honíkkar cófaric, honíkkar besa, honíkkar dustiyali yó nosolibóu, besa kina yó nosolibóu. Tor súab fin añáre desé ná kini, endila ekkán hotá ére nosolibóu. Kiyamot hodí, kiyamotor din hodí ba bicí houlnak, bicí bóddhaggó din óibo de yían buzá zar. E kafér zetará asé, iín óilde zalem. Muhtaram samiin, muazzez báiyain ól, onorár sámne ekkán sórasór torjuma lama giyé, ziyánor mazé honó ekkán golti ódde óile, honó ekkán hotá táke dé óile, onorá komentor mazé hoói faribá. صدق الله العظيم.